پچھلے کئی مہینیاں توں تسیں میرے منہ چوں ایہہ سندے رہے او کہ مشرق وسطیٰ دے وچ اگ لگی اے، سیکا آلے دوالے پھیلدا پیا اے، کی بنوگا؟ ہن حالات واقعی ٹھیک ہوندے پئے اے، اگلے دن فیر خراب ہو گئے اے۔ ایہہ بڑی گڑبڑ جیہی ہوئی پئی سی، لیکن بالآخر تاریخ دے وچ اک بہت وڈا معجزہ ہو گیا۔ ایہنوں معجزہ ای آکھاں گے نا۔ اوہ کداں؟ کیونکہ 50 سال دی جانی دشمنی جیہڑی ہیگی اے، اوہ بالآخر مٹ گئی اے اور دنیا جیہڑی اے، اوہ جیہڑی اگ لگی ہوئی سی، ایہدے وچوں باہر نکل کے آ گئی اے۔ اور ایہنوں ممکن کنے کیتا اے؟ پاکستان نے۔ پاکستان نے ناممکن نوں ممکن بنا دتا اے۔ امریکہ اور ایران مذاکرات دی جیہڑی ٹیبل اے نا، اوہ سجی اور دونوں فریق آمنے سامنے بہہ گئے۔ پاکستان اور قطر دی وڈی ثالثی جیہڑی اے، اوہ ایہہ رنگ لے کے آئی اے۔ سوئٹزرلینڈ دیاں خوبصورت جیہڑیاں پہاڑیاں نیں، اوہناں دے وچ اک خوبصورت مقام جیہڑا اے، بورجن سٹاک جیہڑا ہیگا، اوتھے ملاقات دے طور دے اتے گواہ بنے نیں ایہہ دونوں فریق اور دونوں ملکاں دے درمیان تکنیکی مذاکرات دا پہلا دور مکمل ہو گیا۔ ایہہ تاریخی مذاکرات 80 منٹ تک جاری رہے نیں۔ 80 منٹ دی اس گفتگو نے دنیا دی سیاست دا جیہڑا رخ سی نا، اوہ ایدھرلے پاسے سی، اوہنوں موڑ کے ایدھر کرتا، یعنی اوہ رخ ای بدل دتا۔ وزیراعظم شہباز شریف خود میدان دے وچ اترے اور فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب، اوہ خود مذاکراتی ٹیبل دے اتے وی موجود رہے۔ دونوں نے امریکہ اور ایرانی وفود دا استقبال کیتا اور گرمجوشی دے نال کوئی ہتھ ہُتھ وی ملائے۔ خوشگوار جملیاں دا تبادلہ ہویا، مسکراہٹاں دا وی تبادلہ ہویا۔ شدید جیہڑی کشیدگی اے، اس دے باوجود مذاکرات دا پہلا دور جیہڑا اے، اوہ انتہائی خوشگوار ماحول دے وچ ہو گیا۔ ایہہ ہے خوشخبری اج دی۔ تاریخی مذاکرات دے موقعے دے اتے میز دے اتے بیٹھا کیہڑا کیہڑا سی، اوہ دسدے آں جناب کہ امریکہ دے ولوں نائب صدر جے ڈی وینس، اوہ خود موجود سی اور صدر ٹرمپ دے خصوصی جیہڑے ہیگے نیں ایلچی سٹیو وٹکوف جیہڑے نیں اور اوہناں دے داماد جیرڈ کشنر، اوہ وی ٹیبل دے اتے بیٹھے سی۔ دوجے پاسے ایران دی پارلیمنٹ دے سپیکر باقر قالیباف جیہڑے نیں، اوہ وفد دی قیادت کردے پئے سی اور اوہناں دے نال ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی اور دیگر اعلیٰ حکام وی شامل سی۔ لیکن ایہہ ساری جیہڑی کہانی اے، ایہدے وچ ہیرو کیہڑا اے؟ امریکہ؟ ایران؟ نئیں، دونوں نئیں ہیگے۔ اصل ہیرو ہیگا پاکستان، اپنا پاکستان۔ اس تاریخی امن مشن واسطے پاکستانی وفود دی قیادت وزیراعظم شہباز شریف اور چیف آف آرمی سٹاف فیلڈ مارشل عاصم منیر نے خود کیتی اے۔ اور اوہناں نے سمٹ ہال جیہڑا نا، اودھر پہنچے اے تاں امریکی اور ایرانی جیہڑے وفود نیں، اوہناں نے بڑی گرمجوشی دے نال اوہناں دا ویلکم کیتا اور دونوں وفود دے نال جیہڑا نا، اوہ ہتھ شتھ وی ملائے نیں۔ خوشگوار گلاں باتاں وی ہوئیاں اور وزیراعظم شہباز شریف نے صاف صاف لفظاں دے وچ آکھیا کہ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر دا اس امن مشن دے وچ بڑا ای اہم اور کلیدی کردار اے۔ کسے دا وی اینا رول نئیں ہیگا جنا کہ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر دا ہیگا۔ شہباز شریف صاحب نے ایہہ وی آکھیا کہ صدر ٹرمپ دی مدبرانہ جیہڑی قیادت اے، اوہدے بغیر وی ایہہ ممکن ای نئیں ہونا سی، جدکہ ایرانی قیادت نے وی اس پورے بحران نوں بڑی، جیہڑا نا اوہ، دلیری دے نال اور بردباری دے نال سنبھالیا، بڑے حوصلے دے نال سنبھالیا۔ سوال ایتھے ایہہ وی اے کہ اس ملاقات دے نال ایہہ جیہڑی دنیا اے، جیہدیاں نظراں لگیاں ہوئیاں سی اس ساری صورتحال دے اتے، اوہنوں کی لبھیا، اوہنوں کی ملیا، اوہدا کی فائدہ سی؟ امریکی نائب صدر جے ڈی وینس نے ایہنوں اک نویں دور دا آغاز قرار دتا اے۔ اوہناں نے آکھیا کہ امریکہ اور ایران ہن امن اور خوشحالی واسطے مل کے، رل کے کم کر سکدے آ۔ قطری وزیراعظم جیہڑے نیں، اوہناں نے وی واضح کیتا کہ ایہہ صرف اس خطے واسطے نئیں، بلکہ پوری دنیا دے امن واسطے اک تاریخی موقع اے۔ بہرحال، ایہہ پہلا جیہڑا مرحلہ اے، اوہ ختم ہوندے ای پاکستان اور قطر نے اک مشترکہ طور تے اعلامیہ جاری کیتا۔ اسلام آباد مفاہمتی یادداشت دے تحت ایہناں دوناں ملکاں دے درمیان اک اعلیٰ سطحی جیہڑی کمیٹی اے، اوہ بنے گی، جو کہ ایہناں مذاکرات دی نگرانی کرے گی۔ سب توں وڈی گل تاں ایہہ اے کہ حتمی معاہدے واسطے 60 دن دا جیہڑا روڈ میپ اے، اوہ منظور کر لیا گیا اے۔ یعنی ایہناں 60 دناں دے اندر اندر کی کی ہوئے گا؟ سب توں پہلے آبنائے ہرمز دے وچ تجارتی جیہڑے جہاز نیں، اوہناں واسطے اک خصوصی رابطہ لائن جیہڑی اے اوہ قائم کر دتی گئی اے، اوہ بنا دتی گئی اے۔ لبنان دے وچ جنگ بندی دے اتے عمل کران واسطے جیہڑی کنفلکشن سیل اے، اوہ وی بنا دتا گیا۔ اور اس سیل دے وچ لبنان دے نال نال ثالث جیہڑے ممالک نیں، اوہناں نوں وی شامل کیتا جائے گا، اوہ شامل ہون گے۔ اس توں علاوہ ایٹمی پروگرام اور پابندیاں نوں ختم کرن واسطے خصوصی ورکنگ گروپس جیہڑے نیں، اوہ تشکیل دتے جا رہے نیں اور ایہہ تکنیکی مذاکرات جیہڑے نیں، اوہ ہفتے دے باقی دناں دے وچ ایسی ریزورٹ دے اتے رہن گے جاری اور ساری۔ لیکن امریکہ نے ایران دے نال نویں تعلقات واسطے آپدیاں شرطاں وی سامنے رکھ دتیاں نیں۔ ایون کہ جے ڈی وینس نے دو ٹوک الفاظ دے وچ ایہہ آکھیا کہ اگر ایران جیہڑا اے اوہ علاقائی استحکام اپنا ٹھیک رکھے گا، اوہنوں قائم رکھے گا اور آپدا نیوکلیئر پروگرام چھڈ دے گا، تاں امریکہ جیہڑا اوہ ایران دے نال بالکل ہی نویں سرے دے نال آغاز کرے گا اپنے تعلقات دا۔ دوجے پاسے ایران دے جیہڑے وزیر خارجہ عباس عراقچی نیں، اوہناں نے وی اس چیز دا اعتراف کیتا اے کہ پاکستان اور قطر دی انتھک کوشش توں بعد، لبنان دی جیہڑی جنگ اے اوہدے خاتمے توں بعد ایہہ جیہڑی وڈی پیش رفت اے ایہہ ہوئی اے اور ایرانی تیل اور پیٹرو کیمیکل دے اتے جیہڑیاں پابندیاں لگیاں ہوئیاں سی، اوہ عارضی طور دے اتے ختم کر دتیاں گئیاں نیں۔ آبنائے ہرمز دی ناکہ بندی وی جیہڑی اے نا، اوہ چک لئی گئی اے اور ایران دے منجمد جیہڑے اثاثے نیں، اوہناں دا کجھ حصہ، سارا نہیں کیتا لیکن کجھ حصہ ریلیز کر دتا گیا اور ایران دے وچ تعمیر نو دا اک بہت وڈا منصوبہ وی شروع ہون والا اے۔ لیکن گلاں ایتھے ختم نہیں ہوندیاں۔ ایرانی وزیر خارجہ نے خبردار وی کر دتا اے، خبردار وی کیتا اوہناں نے نال نال۔ ویسے ایہہ 60 دن ہیگے نیں، 60 دناں دے وچ بہت بہت کچھ جیہڑیاں چیزاں نیں اوہ وی سامنے آن گیاں، لیکن فی الحال اوہناں نے خبردار ایہہ کیتا اے کہ ایہہ سارا کچھ آئندہ دے مذاکرات دے نال جڑیا ہویا اے اور لبنان دا ڈی کنفلکشن سیل جیہڑا ہیگا اے، ایہدے پورے معاہدے دا پہلا اور سب توں وڈا امتحان ہوئے گا۔ ایرانی وزارت خارجہ دے ترجمان اسماعیل بقائی نے تصدیق کیتی اے کہ مرکزی وفد دا کم پورا ہو چکیا اے اور ہن جیہڑا اے اوہ عملی پہلوواں دے اتے کم کرن واسطے تکنیکی جیہڑی ٹیم اے اوہ سوئٹزرلینڈ دے وچ ہی رکے گی۔ پہلا راؤنڈ ختم ہو گیا۔ امریکہ اور ایران دے مرکزی وفود جیہڑے نیں اوہ آپدے آپدے ملکاں نوں واپس چلے گئے اے۔ پاکستان دے وزیر اعظم شہباز شریف اور آرمی چیف فیلڈ مارشل سید عاصم منیر، اوہ وی ایہہ کامیاب جیہڑا مشن ہیگا اس توں بعد ہن پاکستان واسطے روانہ ہو چکے اے۔ پاکستان نے ثابت کی کیتا اے؟ کی کر لیا پاکستان نے؟ اوہ پاکستان نے ثابت ایہہ کر دتا اے کہ اوہ دنیا دے وچ امن دا سب توں وڈا داعی ہیگا۔ اوہ امن چاہندا اے۔ جو کہ امریکہ خود نہ کر سکیا جیہڑیاں چیزاں نوں، جو کہ یورپ نہ کر سکیا بہت ساریاں چیزاں نوں، جو اقوام متحدہ نہ کر سکیا، اوہ کیتا اے پاکستان نے۔ فی الحال نظراں ہجے وی ایتھے ہی ایسے خطے دے اتے جمیاں ہوئیاں نیں۔ نظراں واشنگٹن اور تہران دے اتے وی جمیاں ہوئیاں نیں، نظراں اسلام آباد دے اتے وی جمیاں نیں، کیونکہ اگر ایہہ عمل کامیاب ہو جاندا اے مکمل طور دے اتے، تاں ایہدے اثرات صرف اک، دو، تن، چار یا چند محدود ملکاں تک نہیں رہن گے، بلکہ اک پورے خطے اور عالمی معیشت دے اتے مرتب ہون گے۔ تاریخ دے بعض لمحے سالاں بعد جیہڑے نا اوہ یاد وی رکھے جاندے اے۔ اور دنیا ایہہ چیز سوچدی پئی اے کہ کی 50 سال دی پرانی ایہہ جانی دشمنی واقعی ختم ہو گئی اے؟ کی امریکہ اور ایران دا ایہہ نواں سفر جیہڑا اے، ایہہ واقعی واہوا دیر تک چلے گا یا ایہہ صرف اور صرف اک عارضی جنگ بندی اے؟ ایہہ مذاکرات خطے دے وچ پائیدار امن دی بنیاد بن سکدے اے؟ کی پابندیاں اور دھمکیاں دی سیاست دی جگہ ایہہ جیہڑا تعاون چلدا پیا اے، ایہہ جیہڑے مذاکرات چلدے پئے نیں، ایہہ اس جگہ نوں کمپلیٹ کر دین گے؟ ایہہ ملاقاتاں محض اک خبر ثابت نہیں ہوندیاں، ایہہ واقعی امن دی اک نویں کہانی لکھدیاں پئیاں نیں۔ ہن دیکھنا صرف ایہہ ہی اے، پہلے جتھے اینا انتظار کر لیا اے، جتھے 2-3 مہینے لنگھے، اوتھے ایہہ وی 60 دن وی لنگھ جان گے، 2 مہینے ہور اے۔ ہن دیکھنا ایہہ ہی اے کہ 60 دناں توں بعد کی ہوندا اے۔ کی جیہڑی ایہہ اگ اے اوہ بجھے گی واقعی، جیویں بجھی پئی اے؟ دنیا منتظر اے اس چیز دی اور تاریخ ایہہ لمحہ کدی وی نہیں بھلے گی کہ پاکستان نے اس امن دی کوشش دے وچ جو محنت کیتی اے، اوہ کسے دوسرے ملک نے نہیں کیتی۔ اور اج اس سارے معاملے دے وچ جیہڑی عزت پاکستان نوں ملی اے، اوہ کسے دوسرے ملک نوں نہیں ملی۔